Quand bén minme, même si. Dji seû la quand bén minme dj'é mau. Je suis là, même si j'ai mal. Pus rade qui, plutôt que. Li, pus rade qui mi. Lui, plutôt que moi. Du momint qui, pour autant que. Du momint qui c'èst pour mi, pour autant que ce soit pour moi. À cause qui, pour la raison que. À cause qui c'è-st-ène feume, pour la raison que c'est une femme. Pouqwè, pourquoi. V'la pouqwè dji seû roci. Voilà pourquoi je suis ici. D'abôrd, pourvu. D'abôrd qu'èle èst djolîye, pourvu qu'elle soit jolie. Pusqui, puisque. Pusqui dji pinse à vous, puisque je pense à vous. Tant qu'à, quant à. Tant qu'à fé, dji va l' lèyî la. Quant à faire, je vais la laisser là. Quand bén minme, quand bien même. Quand bén minme èle voureût. Quand bien même elle voudrait. Maugré qui, quoique. Dj'î pinse maugré mi, quoique j'y pense.